Te Salmo 127 ja' yal abi te ja'nix Dios te ya yak' spisil te bin aye. Ya yal yi ta banti: Si Jehová no edificare la casa, en vano trabajan los que la edifican. Ja' abi teme ma ja'uk Dios te ya ya'botik te bin ya jk'antike, tojol nanix a. Aunque bayel ya x-a'tej te ants winike, yo'tanuk ya sta. Pero te ma ja'uk a sk'anbe te Kajwaltike, entonces ja' nax smulanel nax, maba ya sta k'oel, como maba ja' ya sk'anbe te mach'anix yu'un a te bin aye. Aliyat ma jun te maba la jsutojbe te respuesta yu'un te jun hermano sjok'obon talel: ¿Bin ut'il ya xju' ya jpas predicar ek?, xchi te hermanoe. K'opona Dios. Kejana aba ta stojol Dios, jalbeya: Kajwal, a'bon jnop spisil te bin aye. A'bon te sp'ijil ko'tane. Ja' yal abi ta banti libro yu'un Santiago, te yalal sk'op Dios, te bit'il teme ay mach'a mayuk sp'ijil yo'tan, ja' me ak'a sk'anbe te Kajwaltike. Si alguno de vosotros tiene falta de sabiduría, pídala a Dios, el cual da a todos abundantemente y sin reproche, xchi. Teme ay mach'a mayuk bayel sp'ijil, mayuk sp'ijil yo'tan, ak'a me sk'anbe Dios. Siempre es necesario te ay, antes que ya xbootik ta spasel, ay bin ya apas, yak ak'opon Dios yu'un te lekbal te bin yak apase. Teme ma'uke, ja' me jich ya xk'ot ta atojol bit'il te hijo pródigo, te kerem te la sk'an te herencia yu'une. Aunque wokol a'bot yu'un te state, pero como tanto que ya sk'anbel, a'botnix a. Pero te ma laj sok, te ma la smil sba sok. Ach'ix keremetik, bayel wokol ya jtatik ta jkuxlejaltik, skaj te jo'otiknix, ta scuenta te jo'otiknix ya jk'antik, ya jletik, y maba ya jojk'obetik Dios te jichbal sk'anoj yo'tan te Diose, o mabal jich sk'anoj yo'tan te Diose. Ja' es necesario que antes que yak apas tomar jun decisión, yak ak'anbe Dios: Kajwal, ¿lekbal te bin ya jpase, lekbal ya xk'oon a, Kajwal? Teme ma'uke, ja' lek ma me xk'ot ta pasel, Kajwal, sk'an xchiat ta k'op ta banti ayat. Antes que yak ajam jun atienda, k'opona Dios. Antes que xbaat ta estudio, k'opona Dios. Antes que ya xnupunat, ya xnupinat, k'opona Dios. Ay veces te jo'otike ma jna'tik te ma' sit o ts'o' sit k'oemotik. Ma jna'tik te bin leke sok te bin ma lekuke, ay veces jich. Ay veces lek yilel, pero ta slajibale ma lekuk. Y ay veces ay bin ma lek yilel, pero patil lek ya xk'ot. Ja' yu'un sk'an mero ay paciencia ku'untik, ay sp'ijil ko'tantik. Jich la spas te jun hermano pastor. Te pastore oxeb snich'an, cheb ach'ixetik y jtul kerem. Te wixile, te mero baj alale, ja' jun ants y baj ta estudio ta Ciudad de México y abogada y mero preparada ay te snich'an te pastore. Y te xchebale och ta doctora, ay ta Ciudad de México te doctora te snich'an te pastore. Pero te kerem, ja' te xut te kereme, ma la sk'an nop jun stukel. La stikon bael ta nop jun, la stikon bael ta estudio, y ma sk'an nop jun te kereme. Te pastore slok'es schicote, ya'be chicote te snich'ane: Kerem, baan ta estudio, ilawil te awixe, te yane abogada, te yane doctora o médico, yan te ja'ate k'ax mayuk bi ak'an, bi ya pas a mine. Ay away chicote, xchi yut te snich'ane. Pero te kereme ni ja'uk la sk'an nop jun te kereme. Ja' lek abi, bajan ta campo, la yut, bajan ta campo, k'axuk awokol ta a'tel, la yut te snich'ane, baj ta campo. Te kereme och skoltes te wakaxe, och spas te sk'ale y contento kuxin, y nujpun, y jich baj ta campesino te kereme. Pero k'alal mamalix te pastore, mamalix te pastor, mamalix, ma xju' sbeel. Te ach'ixetike ayik ta México stukel. Pero te mach'a xkanantayot yu'une, ja' te skerem te ma la sk'an estudioe. Yu'un ak'a te jich sk'ane yo'tan te Dios te ma baj ta estudio te kereme, yu'un ja' skanantay te spapa k'alal xmamalube, porque Dios chapalix yu'un te bit'il ya xbajt te jkuxlejaltike. Ja' yu'un ya sk'an ay jbijiltik ta yilel te bin leke sok te bin ma lekuke, aunque ma lek awil, pero maliya. Es que te Diose stsakoj spisil te bin ya xk'ot ta pasel. Spisil sna'ojix stukel te Kajwaltike, chapalix yu'un te bit'il ya xk'ot te jkuxlejaltike. Teme ach'unej te stsakojbat akuxlejal te Kajwaltike. Hasta teme ay mach'a la yuts'inat k'alal tsailatto, k'alal tutatto, ja'nix plan yu'un Dios te la awich' uts'inel para que yu'un jich ka na'a te bin ay te wokol yi ta balumilale. Spisil ay sentido yu'un, ja' yu'un te salmista yal ta Salmo 127, teme ma ja'uk Dios ya spas te nae, tojol nax me ya x-a'tej te mach'a yakik ta spasel te nae. ¿Bistuk ku'un k'ax muk'ul na teme maba li' ay te Kajwaltike? ¿Bistuk ku'un k'ax lekil carro teme maba sjokinejon ta beel te Kajwaltike? En español voy a decir un momento, ¿para qué quiero una casa de lujo si Dios no está ahí? Yo, ¿para qué quiero un carro de lujo si Dios no viaja conmigo? Aunque sea humilde mi casita, pero que Dios esté conmigo ahí. Ese es lo mejor. Aunque te jnae maba k'ax muk' te jnae, pero teme ja' sjokinejon tey a te Kajwaltike, ja'nax mero sk'oplal abi, hermanos y amigos. Ja' yu'un ya yal ta banti skuenta te Kajwaltik ya skanantay spisil te bin aye. Ja' ay ta sk'ab spisil. Te anae, te ana ban kuxulat. Te elek'e ya x-och tey a te elek' teme la sk'ane. Ay mero lekil elek'etik ya x-ochik ta banti ana, ni yak awa'iy x-och ta banti ana. Pero te ma x-och te elek' li'e, porque ja' skanantayoj te Kajwaltike. Ya xi' ya x-och te elek'e, ilawil te banti kuxulon, yak awil te banti kuxulon, ta banti jna, ta banti ayon, ta banti jpas transmitir. Teme te la awilonike, te naetik li' ta banti bajtini, spisil bontiklanbil yu'un te ya sbonik te keremetike, te mach'a stuunik te maye, ya sbonik te ya'beyik señail te naetike. Pero te na te banti ayon jo'one, bonbil ta sak, pero maba sbonik. Ma jna'tik bi yu'un, wokol yaltik yu'un. Y ja'nix jich ta skuenta kanantayel y ta skuenta ya'botik Kajwaltik, awa'y ta banti Salmos 127:2. Tojol nax te mero sajb ya xjachat ta a'tel. Ijk'to ya xbaat ta a'tel. Ijk'ix a ya xcha' sujtat tal ta a'tel. Y wokol a te yak awe' xan te pane, o, y que comáis pan de dolores. Como te Diose, aunque wayal a ya ya'be swe'el te mach'a k'ux ta yo'tane, mero t'ujbil te sk'op Diose, mero lek. Binax yutsil te sk'op Diose. Ay awa'y keremetik, ay programación te keremetike, ay awa'yik a. Hay veces te keremetik ay ta primaria, jo'on ya xboon ta doctor, xi te kereme, jo'on ya xboon ta ingeniero, jo'on ya me jman rancho, xi te winike, jo'on ya me jman carro. Tranquilo. Teme jich la sk'an te Kajwaltike, sk'anix xk'opojat. Si Dios quiere. Teme yu'un ya'bat te bendición te Kajwaltike. Yu'un nanix ya ya'bat bendición te Kajwaltike, chikan ya xjam te puerta banti ya xbaat ta estudio, banti ya xbeen awu'un te nopjune. K'alal laj te preparatoria, ay cheb idea ku'un, ya xboon ta soldado, jich jnopoj ya xboon ta soldado, o ya xboon ta maestroil, yu'un profesor. Cheb te jnopoje, ya xboon ta soldadoil, o ya xboon ta profesor, banti ya jnop. Entonces te jmama ya yalbon, k'opona Dios kerem. Te Diose ja' me ya yik'at bel tey a te banti ya xbaate. Ya me sjambat a be te Kajwaltike. Jich yu'un te mach'a yich'oj bendición, hermanos y amigos, chikan banti ya xbaat, aunque olinax k'aal ya x-a'tej, aunque tebnax ya sts'un te bi ya sts'une, mero ya xch'i talel te swe'ele. Yax, yax te... Hasta xtal te ik' yu'un te ya skotbin te k'altike, ja'nax te sk'al te mach'a yich'oj bendición, maba ya xkotbej stukel. Te j-abuelito, te wayix sbak'etal te abuelitoe. Como k'ax ta predicador, ta selva te abuelito. Entonces tal tulan ik', wayalon sok te abuelito, ta banti scuarto te abuelito, wayalon sok te abuelito. Pero tal tulan ik' y te k'altike ay to ta ji, ma to ayuk ajan. La yal te abuelitoe, Samuelito, junawon bael, jokinawon bael. Kon kiltik te k'altike, te k'altike ya xlaj ta ik', te k'altike konik. Konik abi, bootik ta ajk'ubal sok sfoco te abuelito bootik. Tulan te ik'e te yabinal te'etik, xbuset te yabinal te te'etike. Te j-abuelitoe la stsak te yixime, te ste'el te yixime la stsak. La skejan sba ta stojol Dios, la yalbe: Kajwal, xi, koltayawon te manchuk ya xkotbej ni junuk te kixime. Como ja' ya xwe'on a Kajwal, awiloj te ja' kuxulon a te ixime. Ya sk'opon Dios te abuelito kejel ta lum. Stsakoj te yixime, te jo'on tsailon to, tek'elon ta yilel te bi ya spas te abuelitoe. La abi te abuelito ta ok'el, ta sk'oponel Dios ta banti sk'al, ta ibit ma xkotbej te ixime. Y laj te sk'opon Dios, jujt'el ta yan k'aal bootik, ba kiltik. Spisil te yantik k'altike, spisil pakal ta lum te ixime, kotbij spisil te ixime. Pero te yu'un te j-abuelito tek'el jil stukel, la kawilik a hermanos, te la kawile, jichuke ya xmo te sch'uunjel awo'tan te jichuke, pero ma la awil, ja' yu'un ya kalbat, como jo'on la kil. Tek'el jilel stukel te sk'ale, chikan te banti k'axem te sk'al te yan gente, aunque stsakoj sba te k'altiketike, pero te yu'un te j-abuelito tek'el jilel stukel te yixime. Ay, hermanos y amigos, teme k'uxotik ta yo'tan te Kajwaltike, ya ya'botik te Kajwaltike, aunque ma xak'ambe, ya ya'bat te Kajwaltike. Nopa awa'iy, hermanos, amigos, nopa awa'iy ta banti akuxlejal. Seguro ayon te ay bi ay awu'un, ay bi la ya'bat te Kajwaltike sin que la ak'ambe, ma ba la ak'ambe te Kajwaltike, pero la ya'bat te Kajwaltike. Porque ay sk'uxul yo'tan stukel te Kajwaltike. Nopa awa'iy k'alal tsailon to te jpapae, te jxanabe o te jzapatoe, ch'iyemix, lok'emix sme' kakan ta banti jzapato. Pero como tsailon to, ma'y bi ya'iyel ka'iy te lok'emix sme' kakan ta zapatoe, yakon ta ixta' canica y ma'y bi, ma xk'exawon yu'un te lajemix te jzapatoe. Yalbe te jpapae, yalbe te jmamae, te antse, yut: Mambeya zapato te kereme, ya xk'exawotik yu'un, xi te jpapae. Jo'o, jpapa, ma jk'an, tik'on to a. Lek to ay te zapatoe, ya kut. Jo'o, mambeya yan, xk'exawon yu'un. Jich te Dios, hermanos y amigos, jich te Kajwaltike. Ja' nax yu'un ma xk'ot ta ko'tantik, ja' nax yu'un ma jtabetik ta ilel te yutsil yo'tan te Kajwaltike. Bayal bi la ya'botik te Kajwaltike, sin que la jk'anbetik, pero la ya'botik como k'uxotik ta yo'tan te Kajwaltike. Jich laj ya yal ta Salmo 127:2: aunque sab xjachat ta a'tel, aunque malix a sujtat talel, aunque lubenatix yu'un, ma xmalix awe'el yu'un te lubel ta a'tele. Tojol nax teme ma ba ja' la ale primero te Kajwaltike. Teme ma ba ja' ay smuk'ul awo'tan a te Kajwaltike. K'opona Dios antes que ya awaw te awale. Kejana aba ta banti ak'al, ma jna' teme ay jich apasoje. Ma jna' teme ay jich apasoj te ja'at te ayat ta campesinoe, xbaat ta banti ak'al, ya akejan aba ta yolil te ak'ale, ya awal: Kajwal, abon bendición, Kajwal, te manchuk ya xlaj ta chambalam te jk'ale, ay bit'il lek xch'i. Ay nimal jich k apas ta banti ak'al. Te jayeb ayex ta profesor o banti x-a'tejex te, ya xk'ayotik a, hermanos y amigos, te jo'on ayon ta profesor, ayon ta ya jnoptes te alumnoetike. X-ochon bel ta banti salón, ya jtek'an jba antes ta entrada. Nojelix te alumno ta banti yutil salone, ya jtek'an jba, ya kal: Kajwal, pero ma ba ya jmuts' jsit porque ya yilon te alumnoetike, ja' nax ya kal ta jpensar: Kajwal, abeya bendición te alaletike, ay bit'il ya snopik te june. Ya jna' te k'ux ta awo'tan a alaletik to, ja' chijetik awu'un, xon ta yalel ta banti escuela, ta banti yutil escuela, porque ma ba tulan ya kal porque prohibido ta banti escuela. Pero ya jk'opon Dios ta banti escuela, ya jk'oponbey Dios te alumnoe, ya jk'oponbey Dios te, ayon ta director ja' ay tiempo to, ya jk'opon Dios ta stojol te maestroetike. Ta ay bit'il ma stsakot ta chamel te maestroetike, ay bit'il lek te alumnoetike, manchuk stsakot ta chamel te alumnoetike, manchuk staik accidente ta banti escuela te alumnoetike. Es que, hermanos y amigos, te yakex ya'iyel mensaje to, te Kajwaltike chikan banti ay ta lugar. Hay veces yal te ants winike: Ay trabajo secular, xi laj te ants winike abi, te ma laj yu'unuk Dios te a'tele. Ay trabajo secular, ¿mach'a xi abi, banti la anop? Ma'y trabajo secular. Teme ach'unej Diose, ach'unej Dios le' to, ach'unej Dios ta Ocosingo, ach'unej Dios ta Palenque, teme baat ta China, sigue ach'unej Dios, teme baat ta Japón, sigue ach'unej Dios, baat ta u, sigue ach'unej Dios. Te mach'a xch'unej Diose, chikan banti ay, sigue xch'unej Dios, ja' yu'un te Diose ya ya'bat bendición ta banti ya x-a'tejat, porque ja' nail awu'un te Kajwaltike. Ja' yu'un, hermanos, amigos, tojol nax te ya amel awo'tan, teme ay jun creyente xba ta nop jun. Ponte en oración, joven, y estudia mucho. K'opona Dios y abeya me yipal te nop june. Y teme ma k'ax awu'un te examen te banti ya xbaate, ma xawal: Le' lajonix abi, ma xtuunonix. Tranquilo. Dios siempre da otra oportunidad. Ya sjam yan puerta porque ya x-ochat le' a. Ja' yu'un aunque wayal te winike, pero teme k'ux aybil yu'un te Kajwaltike, ya me x-a'bot yu'un te Diose. Wokol yal Dios yu'un te jich ay te Kajwaltike, hermanos, amigos. Y bayal xan bi xju' jnoptik bael, hermanos, amigos, ta scuenta te kuxlejaltik ta Salmo 127. Pero lo importante te yakotik snopele ja' me te, ja' me ya xnailij awu'unik te Kajwaltike, chikan banti ayex. Te mach'a ya xnupine, te mach'a ya xnupune, ja' me ak'a sk'opon primero Dios. Mach'a ya spas tienda, ak'a me sk'opon primero Dios. Mach'a ya spas sk'al, ak'a me sk'opon Dios ta banti sk'al. Chikan banti ayex, chikan banti ya xbeenat, teme ayat ta Estados Unidos, ayat ta yan nación, no importa, pasa me lek awa'tel sok k'opona me Dios. Tojol nax te bin ay ku'untik teme ma ja'uk te Kajwaltik te ja' nail ku'untik te Kajwaltike. Tojol nax te bin ya jpastik teme ma ba ja' nail te ay a te Kajwaltike. ¿Para qué sirve la fuerza si Dios no está ahí? ¿Para qué sirve la casa si Dios no está ahí? Yo, ¿para qué quiero un carro nuevo si Dios no va conmigo, no viaja conmigo? Puedes seguir escuchando más reflexiones en Facebook, Sami Chikoj, en YouTube, Sami Chikoj Oficial, y en Instagram. Hasta la próxima. Dios les bendiga.